Так, цхьа хӀама дар аз, хӀанз вай йоллай вӀашагӀкхийтта моттиг ма йий ер, да, аз хьона. ТӀаккха вай Аьржий тӀехьа къонгаш Ча ва, Чани Ӏали ва, Ӏали Аьту, Аьти Кхаьча кхоъ ва. Ер нийса моттиг я вай хӀанз, да. Ер Кхаьча къонгаш Ӏайла я, тӀаккха паьниг вай Ӏадехьа даьнна, паьниг я, Ӏалис Ӏайла я. Тиша Йовли, Керда Йовли яхаш ма йий, Аьттув дезаш да Ӏайла. ХӀанз ер нийса моттиг я, хӀанз укхазара вай даьнна моттиг, вай тайпан лаьца, къонах цхьа хозар дика дар аьлча бахар хир да. ХьадоагӀа валар кхы беккъал. Дала ший къахетамах ма доахалда вай. Тайпан юкъе барт хилари, тайпано шоай моттиг лораяли, шоай дай баьха моттиг царна езари, цунах пайхамара фу аьннад аьлча, пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна: «حب الوطن من الإيمان», аьнна. Ший дай мохк, ший дай баьха моттиг езар иманах да аьнна. Динах дакъа да из. ТӀаккха дий хьона, халкъа юкъера, республика юкъера барт хьахулаш бац, эггара хьалха дезалашта юкъе барт хилий. ТӀаккха тайпан юкъе барт хилий. Салам алейкум. Цул тӀехьа дий хьона къаман юкъе хулаш, ерригача республике хулаш хьахулаш ба из барт. Цудухьа дий хьона, ер вай тахан вӀашагӀкхетар, йоллай бераш хьавӀашагӀкхийтта, шоай дай баьхача моттигашка, укх лоам чу хьалбаьхка. Укх нийра Ӏоболабенна масснахьа паьниг я, Къаьна Йовли а, Нана Йовли, хьалсунах Керда Йовли а, шоай дай мохк бӀаргтеха, ераш бахар агӀа духьал сакъердам ма моттий а, из иманах цхьа дакъа да. Шоай дай баьха моттиг, шоай дай тӀехьа йоаккхаш йола моттиг, укх тӀа хьабаьхка, дуӀа де. Дала дикадар долда шоана аьнна, вай дӀадахача, цу кӀал боаккхаш вай даьша вайна дуӀа ду даиман. Везан Даьла, тхона тӀа кхувргболча цу вежарий, цу берий къахетам белахь яхаш. Байнараш хӀалакхургбар аьннад, дийначар царна дуӀа ца дора. Дийна бараш хӀалакхургбар аьннад, байнараш царна дуӀа ца дора. Цудухьа укх ерригача лаьттан тӀа дий хьона Ӏо баьккхача, вай даьй мехка хоза йолаш моттиг яц лаьттан тӀа. Ер ялсмале я, ер шелой ялсмале. Цудухьа ер вай моттиг дий хьона лораеш, цӀенъеш, ер моттиг дийна е, укх метташка дий хьона, кхыдолча тайпашта юкъе дий хьона, йоллай мохк аьлча, укхаза хьачувенача сага бӀаргкхийтача хоза хетаргдолаш. Ер моттиг дий хьона, укх метташка бахаш дий хьона, шоаш кхокхаца дале, хӀара юрта нах болаш. Ер моттиг цӀена хилар а, хоза хилар а, ер вай дай мохк лорабар а, из вайна тӀехьа декхар долаш, вай параз долаш хӀама да дий хьона. Дала ше ер вай дай мохк лорабе а, йоллай тайпан сий лораде а, къонахчал лораде а, барт лорабе а, Дала ше дерригача гӀалгӀай къаман юкъе а, республика юкъе а из барт лорабеча дизза дакъа хьалаца Дала товфикъ лулда, Дала иман лулда, йоллай бераш. Амин. Истори дийцача бахар хилар, Мухьаммад, Ӏадика. Тахан, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Тахан вай арадаьккха, аша арадаьккха долаш дола гӀулакх хайна ма хиънехь, цу цига хьадаьккха, тахан метте хӀара мотт боза, шуга бӀарг бохкий, безам бар бохкий. Тха ворхӀалгӀа да охьавеана, ну, Джаммарза, Хьадис, уж баьгӀа ва, Хьай яхаш ва. Хьай. Хьай да лакхе ве. ТӀаккха тха цига йоагӀаш, цу валарте дагӀаш, тхо 60 сов хозяйство ю. 100 сов цӀа дерригаш да, зӀамсаг, гуш стаг да, цу хьале. Тахан шуд бусалба вежарий, кхераш да хьона, тайпан вежарий, шун юкъе хьадаьккха, ши стаг ва, шун хӀанз да хьона, хӀокху махкахь хӀара меттиг да, хӀокху махкахь хӀокху меттиг да, гӀатта ва. Хьадаьккха, дицхьа волча Дала ша, вай арадаьккха болча хӀокху меттиг Дала ша, тӀехье беркате йолаш. Вайна юкъе вошал Дала ша аьхьдеш. Вай иман чу вошал, иман чу валаш, вовшийн юкъе барт луш, Дала тӀехье беркате йолаш. Дала дика болба. Амин.